Timɣarin, ifrxan wala tifrxin, ifqirn wala tifqirin, ma imẓẓin wala ma imqqurn, ma iɣzzifn wala ma igzzuln, ma iḍnin, ma isdidn, ma iqqurn, ma ilggʷaɣn, ma ixḍrn, ma imlluln. Mrḥba bahra, bahra, bahra. Muḥmad, ma s a sul tqqlt? Ad nsmrḥba s midn, ad nsmrḥba srsn. بسم الله. Iwa, tssnt izd lɛwacir a? Yah, lɛwacir a, tbark llah, yalla, yalla, nnax Rmḍan. Lɛid ayga ɣassa. Ya. Mani gza? Wa bismillah, ma... Is ma tskart? Nɛam, ma itskar Rbbi. Ra ndɛu d midn ad lli didnɣ immaqar, lli aɣ iḥaḍrn, ɣ ccabab, ɣ tmɣarin, ɣ ifrxan wala ɣ tfrxin. Mamnk? Wa ra ndɛu d midn. Bllati bɛda. Nɛam? Nkka ur ssnɣ i dduɛa. Manik ur tssnt i dduɛa? Ur jju d nkka idɛan. Is ma tskart? Nɛam. Nna s ak nniɣ tinit. Ṣafi, nna s iyi tnnit iniɣ t. Cahdat a midn, nkka ur ssnɣ i dduɛa. Nna s ak nniɣ skr t. Skr t. Nniɣ ak gawr. Gawr. Nniɣ ak bidd. Bidd. Awa is ma tskart? Nɛam. Ini midn ad ad gin ifassn nsn. Gat ifassn nnun. Wa inna, ur d iskrn s wawal nk, tbark llah, zud dark xdmn. Gat ifassn nnun. Lxaṭr ka tga luqt. Yak. Iyyih. Waxxa. Iwa, Muḥmad, ak issrbḥ Rbbi. Amin. Ra ndɛu ɣikli s ak nniɣ d ifrxan, wanna ur ixdmn a ixdm, wanna ur itahln a itahl, wanna ur immutn a... Wana jit, ra ndɛu sir kullu wanna ittazzaln ɣ lmaṣaliḥ n tmazirt nɣ. Irgazn timɣarin, ifrxan tifrxin, ifqirn tifqirin, ma imẓẓin ma imqqurn, ma iɣzzifn ma igzzuln, ma iḍnin ma isdidn, ma iqqurn ma ilggʷaɣn, ma ixḍrn ma imlluln. A issigut Rbbi anaw nsn. A issigut Rbbi anaw nsn. Ɛawd as. A issigut Rbbi anaw nsn. Kullu wanna itɛddan f lfnnan sala lpirat. A issigut Rbbi anaw nsn. Uhu ya, is txlit? Kiyy a innan nna s ak nniɣ tinit. Kullu wanna itɛddan f lfnnan sala lpirat, ad t inn fllaɣ ibaɛd Rbbi. Ad t inn fllaɣ ibaɛd Rbbi. Wanna rad aɣ iɣr s kra n tmɣra niɣd kra n lmihrajan nkki dik. Ad t inn fllaɣ ibaɛd Rbbi. Uhu ya Muḥmad, wakk wakk! Awddi, kiyy tnnit iyi nna s ak nniɣ tinit, ur ssɣ ma rad ak sul iniɣ. Awa kmml ɣ ugayyu nk, sfld iyi mzyan. Hayyi. Kullu wanna rad aɣ iɣr s kra n tmɣra niɣd kra n lmihrajan, ad as a gma isxxr Rbbi. Ad as a gma isxxr Rbbi. Wanna dar srraq zzit ɣ tgmmi. Ad as a gma isxxr Rbbi. Wa Muḥmad. Nɛam. Wa Muḥmad, sfld iyi mzyan. Hayyi. Wanna dar srraq zzit ɣ tgmmi. Iyyih. Ad t inn fllas yasi Rbbi. Ad t inn fllas yasi Rbbi. Ɣikkan. Wanna dar tarwa ṣlḥnin. Ad tn inn fllas yasi Rbbi. Muḥmad, Muḥmad! Tsɣrt imi nu a Muḥmad, ukklɣ fllak Rbbi. Wanna dar tarwa ṣlḥnin, ad as tn yajj Rbbi. Awddi, hati nkki nniɣ ak ur ssnɣ i dduɛa. Ad as tn yajj Rbbi. Ɣikkan. Wanna dar gar adjarn. Ad as tn yajj Rbbi. Uhu yawa. Nɛam. Wanna dar gar adjarn, a iṣbr iswalatni Rbbi. A iṣbr iswalatni Rbbi. Wanna f rḍan lwalidayn ns. A iṣbr iswalatni Rbbi. Is a txlit a Muḥmad, is a txlit Muḥmad? Wanna f rḍan lwalidayn ns. Ih. Ad fllas isahl Rbbi. Ad fllas isahl Rbbi. Iskayri lli ssanin ccrab. Ad fllasn isahl Rbbi. Muḥmad. Nɛam, ɣikkan nit. Uhu, maci ɣikkan, Muḥmad. Iskayri lli ssanin ccrab. Ih. Ad fllasn iɛfu Rbbi. Ad fllasn iɛfu Rbbi. Ɣikkan, ɛawd as, ad fllasn iɛfu Rbbi. Ad fllasn iɛfu Rbbi. Zgigna. Wanna ɣ illa ittinna d ubrgag nnk. Sfld iyi a Muḥmad. Nɛam. Iskayrin lli ssanin ccrab, ad fllasn isahl Rbbi. Ad fllasn isahl Rbbi. Ɣikkan. Wanna ur iṭṭaf lwalidayn ns. Ad fllas isahl Rbbi. Ɣikkan a Muḥmad. Iyyah. Wanna iṭṭaf lwalidayn ns, iskayrin ad lli ssanin ccrab, ad fllasn iɛfu Rbbi. Ad fllasn iɛfu Rbbi. Willi cttanin tiɣrad n ddrawc. Ad fllasn iɛfu Rbbi. Muḥmad. Nɛam. Willi cttanin tiɣrad n ddrawc, ad tn iḥrq Rbbi. Ad tn iḥrq Rbbi. Wanna aɣ ira lxir. Ad t iḥrq Rbbi. Uhu. Manik? Wanna aɣ ira lxir. Nkni? Nkni, nkni. Iyyih. Ad as izayd Rbbi. Ad as izayd Rbbi. Ɣikkan. Wanna ɣ illa sskkar. Ad as izayd Rbbi. Abbah, ra immt. Ya. Muḥmad. Nɛam. Wanna ɣ illa sskkar, ad fllas iɛfu Rbbi. Ad fllas iɛfu Rbbi. Willi cttanin tiɣrad n ddrawc. Ad fllas iɛfu Rbbi. Uhu ya Muḥmad, willi cttanin tiɣrad n ddrawc, ad tn iḥrq Rbbi. Ad tn iḥrq Rbbi. Lkamirat lli ɣid illan. Ad tnt iḥrq Rbbi. Uhu, uhu. Muḥmad. Nɛam. Lkamirat lli ɣid illan, ad aɣ tnt iḥfḍ Rbbi. Ad aɣ tnt iḥfḍ Rbbi. Imxxarn d iqṭṭaɛn. Ad tn iḥfḍ Rbbi. Uhu ya, imxxarn d iqṭṭaɛn, ad aɣ tn ur iml Rbbi. Ad aɣ tn ur iml Rbbi. Kullu wanna ittrjun kra wafulki. Ad aɣ t ur iml Rbbi. Uhu ya Muḥmad, Muḥmad, kullu wanna ittrjun kra wafulki, ad t issrbḥ Rbbi. Ad t issrbḥ Rbbi. Wanna... Nna s ak nniɣ tinit. Awa ini, wanna ittrjun afulki, ad t issrbḥ Rbbi. Ad t issrbḥ Rbbi. Wanna ikadni bas dinna s. Ad t issrbḥ Rbbi. Ayak? Ɣikkan, yah. Ɣikkan nit ad ifulkin, zrẓaki? Ma s tnnit? Wanna ikadni bas dinna s, ad t ihdu Rbbi. Ad t ihdu Rbbi. Ihdu yaɣ, ihdu kullu ma ɣid iḥaḍrn a s rrcnun. Bahra, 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 bahra. Tanmmirt. Tanmmirt, tanmmirt s ugdud nɣ iɛzzan. Tikklt yaḍni sul nlla ditun ɣ iwiz n timnsiwin n Rmḍan. Rad naɣul dar ultmatnɣ tanaẓurt nɣ tamqrant, Najat.